ޖަޒާކިﷲ ޚައިރަން. އިޙްޔާ، ކޯއްޗެއްތަ ތި ހޯދަނީ؟ މި ހޯދަނީ ކޭން ގެންގުޅޭ ގަނޑެއްނު. އަޅޭ އިޙްޔާ، ތިއޮތީ އަތުގައެއްނު. ކޮނޑުގެ ފުރޯ ވަލުން ހޯދަނީ ދޯ؟ ތީކީ ހަރުބަހެއްދޯ؟ އިޙްޔާވެސް ހަރުބަސް ދަސްކުރަން ވަރަށް ބޭނުން. ތީ އެއްވެސް ކަމެއް ނޫން. ޔޫކޭޖީ ސީގެ ކުދިންގެ ހަރުބަސް ބޭނުންކޮށްގެން ވާހަކަ ދައްކާ ގޮތް ބަލާލީމަ ދެން ހަމަޖެހިދާނެ. ބައްލަވާލައްވާ. ސްކޫލް ޗުއްޓީ ދުވަސްވަރުކަމުން އަދަބީ ހިޔާގެ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ތިބީ ގޭގެ. ހެނދުނު އިރު އެރުމާއެކު ކުދިވެރިން ހޭލަމޭލަވާން ފެށުމުން މުޅި ޖައްވުގައި އުފާވެރިކަމާއެކު ކުޅުމާ ސަކަރާތް ޖެހުމުގެ އަޑު ވަނީ ހިއްޕާލާފައެ. ކޮބާތަ މިހާރު ކުރަހަން ގެންގުޅުނު ފަންސޫރު؟ މަންމާ، އަޅުގަނޑު ކުރަހަން ގެންގުޅުނު ފަންސޫރު ދެކުނިންތޯ؟ މިހާރު މިއުޅެނީ ޖާދޫއެއް ހަދާލަން. ބަލަން ހުންނައްޗޭ. ތިޔަށް ކިޔާ އުޅެނީ ކޮނޑުގެ ފުރޯ ވަލުން ހޯދުން. ޖޫދު، މަންމަ ބުނީމެއްނު ކަބަޑު ސާފުކުރައްޗޭ. މިހާރު އެކަންތައް ކުރެވުނީތަ ދަރިފުޅާ؟ މަންމަ ދެން އޭނަޔާ ވާހަކަ ދައްކާނެ ކަމެއް ނެތް. މިހާރު ހީނުވާނެ ތަށަށް ކިޔަނީ މަރިޔަބުހެން ވެސް. މަންމާ، ދޮންބެ ވެސް މިހާރު ބޭބެ ގޮތަށް ގޭމް ކުޅެން ފަށައިގެން އުޅެނީ. ސުބްޙާނަﷲ، އަލީ ވެސް ކީއްކުރާނީ؟ އަހިވަކާ ޖެހި އަހިވަކެއް ފާވާނެ. ދަރިފުޅާ ފާތުން، ކީއްތި ކުރަނީ؟ މިއުޅެނީ ކުނިކަހަން ވެގެން ކުޅޭ އެއްޗެހި ނަގަން. އެކަމަކު މިކަން ނުވެގެން މިއުޅެނީ ކޮއްކޮޔާ ހެދި. އާ ދަރިފުޅާ، ތިކަން ހުއްޓާލާ. ތިޔަކޭ ފޫނެތް ފަޔަށް ފެންފުރުމެކޭ އެއްވަރެއްނު. ކޮއްކޮ އިރުކޮޅަކުން ކައިގެން ނިދަން ދާނެ. އޭރުން ކުނިކަހަން އެހެން މަޑުކޮށްލާ. މިހާރު ދޭބަލަ ސަމްރާޔާ ދެކުދިން ގޮސް ބަތްތަވާ ކެކިއްޖެތޯ ބަލާލަން. އެކަކު ކައިރިން އެންމެންގެ ހާލު ބަލަން ދޯ؟ ހާދަ މަޑޭ. މަޑުތަކުން ޗައްޕާ އަސްވެފަ ތިހިރީ. ހިނގާ މޭޒުމަތި ތައްޔާރު ކުރަމާ. ހުދާ، ދަރިފުޅާ. ލައްބަ މަންމާ، ކީކޭތޯ؟ ތިކަންތައް ނިންމާލާފަ، ކޮއްކޮމެންނަށް ބަތް ކާން ދީބަލަ. ނުކެރޭނެ މަންމާ، ކޮއްކޮ އަތުގަ ދަތްއަޅާނެ. ތެދެއް ދަރިފުޅާ، އެހެން ނަހަދައްޗޭ އެއްގޮތަކަށްވެސް. ކާންދޭ އަތުގަ ދަތް ނާޅާތި އިނގޭ ދަރިފުޅާ. ލައްބަ މަންމާ. އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. ކޮއްކޮމެންނޭ، ދަރިންނޭ، ކޮބާތަ މިގޭ ކުދިންކޮޅު؟ ކީކޭ އަޅެފަހެ ބުނާނީ؟ މިކުދިންނަށް ހީނުވޭ ތަށަށް ކިޔަނީ މަރިޔަމު ހެންވެސް. އެހެނެއް ނުވާނެ މިފަހަރު. ބަލަން ހުންނައްޗޭ. ކޮއްކޮމެންނޭ، ކޮބާތަ ބޮޑުބޭބެގެ ދަރިންތައް؟ މިއޮތީ ތިކުދިންނަށް ގެނައި ޗޮކުލެޓެއް. ހުރިހާ ކުދިންނަށްވެސް ހަކުރު ދެންޏާ ބޮޑުބޭބެ ވާނެ ދޯ؟ ޝުކުރިއްޔާ. ޖަޒާކަﷲ ޚައިރަން. އައްޗީ ކޮއްކޯ، ތިޔަ ޗޮކުލެޓު ސޯފާގަ އުނގުޅުނީ. އަވަހަށް ތި ސޯފާ ބާލީސް މަންމައަށް ގެންގޮސްދީ އެތަންކޮޅު ދޮވެލަ. އަސްތާ، ބަލާބަލަ، ސޯފާ ދޮށުގެ މަތީ ހުސް މެޓާ ހުސްކުރި ކަރުދާސް. ކޮއްކޮމެން ސޯފާގަ ގޭމް ކުޅެން ތިބެގެން މެޓާ ކައިފަ ސޯފާ ދޮށަށް ދޯލަނީ ހުރިހާ ކަރުދާސްތައް. ކެޔޮ ކޭވަރު އިނގޭނީ ބިތުފަންގި ނެގީމަޔޭ ބުނަނީ އެހެންވެގެނޭ. ދަރިފުޅުމެން ދެ ކުދިން މަންމަޔަށް ނުޖައްސާ މިތަންކޮޅު ސާފުކޮށްލާ. އައިޝާ، ކުނިނަގާ އެތި ހިފައިގެން އައިސްބަލަ. އޭ، މިއޮތީ ހާދަ ރީތި ކަރުދާސްކޮޅެކޭ. ބަލަ ދައްތާ، ވިދާހާ އެއްޗަކީ ރަނެއް ނޫނޭ. މިއޮތީ ނަސީބު ލައްވާލާފައެއްނު، ނުކަނޑާ މެންތޯސް. އެހެންވެތަ މަންމަމެން ބުނަނީ ނަސީބަކީ ކަތީބު ދޭ އެއްޗެއް ނޫނޭ. ކުދިންނޭ، ކާން ތައްޔާރުވެއްޖެ. ހިނގާ ހުރިހާ ކުދިން ކާން ދާން. ކައިގެން ހުރިހާ ކުދިންވެސް ފެންވަރާ ރީތިވައްޗޭ. މިއަދު ހަވީރު ދާންވާނެ ހިނގާލަން. ކޮންތާކަށްތަ ދާނީ ބައްޕާ؟ އަތިރިމަތި ކިހިނެއް ވާނީ؟ ރަނގަޅުވާނެ. ބޮޑުބޭބެ، ބަލަ އައިޝާ ކުޑައެއްވެސް ހިފައިގެން ނުކުމެ އުޅެނީ. ކުރަން ކުޑަ ހިފައިގެން ތި ދަނީ؟ ބޮޑުބޭބެ ފެނޭތަ އުޑުމަތީ ވިލާ ބޯވެފަ ވާ މިންވަރު؟ ވާރޭ ވެހެން ފަށައިފިޔާމު ތެމޭނެއްނު. ތެމުނީމަ ރޯގާ ޖެހޭނެ. ވިލާ ބޯކަމަކު ބޮޑުބެއަށް މިއަދަކު ހިއެއްނުވޭ ވާރޭ ވެހިދާނެހެނެއް. ތިއުޅެނީ ހުން އަންނާނެ ކަމަށް ރަޖާލައިގެން ދޯ؟ މަވެސް ބޭނުމެއް ނޫން ތެމޭކަށް. ތުއްތިއާ އެއްކޮށް މަވެސް ހުންނާނީ. އޭރުން ވާރޭ ވެހުނަސް ކުޑަދަށަށް ވަދެވޭނެއްނު. އާ، ދެން ތިހާ ނަލަ ހެދިގެން ތިބޭ ކުދިން ވާރޭކޮޅެއްގަ ޖެހިދާނެތީވެސް ބިރުގަންނާނެތާ ދޯ؟ އަސްލުވެސް ދޮންތި ހާދަ މޮޅޭ ކުރަހަން. މާޝާﷲ. ޖޫދުއަށްވެސް ތިހެން ކުރަހަން އެނގޭނަމޭ ހިތަށް އަރާ. ދޮންތިވެސް ދަސްކުރަނީ ޖޫދު އަތުގަ އޮންނަ ކުރަހާ ފޮތުންނޭ. ޖޫދުވެސް އެކީމައެއްނު ކުރަހަން ދަސްވާނީ. ހަމަ ފޮތެއް އޮތަކަސް އެދުރެއް ނުވާނޭ ބަލަ ކޮއްކޯ. ހާދަ ޗާލޭ ދޯ އަތިރިމަތި. ބަލާބަލަ މިއޮތް ދޮންވެލިގަނޑު. ކިހާ ރީތި. މާޝާﷲ. ބައްޕާ، މިއޮތީ ފަރުމަތި ދޯ؟ މީގަ ބޮލިތަ މީހުން ފަރުން ނަގަނީ؟ ފަރުން ނަގާނެ އެކި ކަހަލަ ބޮލި ދަރިފުޅާ. އަމާ ބުނީތީ ފަރަށް ދާ ވާހަކައެއް އަހަން ބައްޕާ، އެއީ ކިހިނެއްވާ ކަމެއްތަ؟ އަސްލު އެ ޒަމާނުގަ ފަރު ހިލުމަކީ އާންމު ކަމެއް. އެހެން ބުނަން އުޅުނީ ފަރަށް ދާށޭ ބުނީމަ ފަރަށް ގޮސް އެކައްޗެއްވެސް ނުލާ އައުމުން. އެހެންވީމަ އަހަރުމެންނަށް އެ ބަސް ބޭނުން ނުކުރެވޭނެ ދޯ މިހާރަކު؟ ނޫނޭ، މިހާރުވެސް ބޭނުން ކުރެވޭނެ އެފަދަ ކަންކަމަށް. އާ، އެނގިއްޖެ. ބައެއްފަހަރު މަރީ ކައިރީ ފާހާނަޔަށް ދާށޭ ބުނީމަ ފާހާނަޔަށް ގޮސް ފެންނުވަރާ އަންނަމެނުން ދޯ؟ އެހެންވީމަ އެއޮތީ އަމާ ބުނީތީ ފަރަށް ދާހެން ފާހާނަޔަށް ދެވިފަ. ދިވެހި ބަހަކީ ހާދަ މުއްސަނދި ރީތި ބަހެކޭ. ހާދަ ރީތި އަދަބީ ބަސްތައްވެސް ދިވެހި ބަހުގަ ހުރެޔޭ. ދިވެހިން ވާހަކަ ދެއްކުމުގަޔާ ލިޔުމުގަވެސް ހަރުބަސް ފަދަ ބަސްތައް ބޭނުން ކުރީމާ ކިހާ ފަރި ޗާލު. ހުރިހާ ކުދިންވެސް އަބަދުވެސް މަސައްކަތް ކުރަން ވާނެ ދިވެހި ބަސް ދިރުވާ އާލާ ކުރުމަށް. އާ، އަހަރުމެންގެ ބަސް ކުރިއަރުވާނީ އަހަރުމެން. ހަރުބަހެކޭ، ހަރުބަހެކޭ، މި ކިޔާލީ ހަރުބަހެކޭ. އަމުރާ ނަހީ ހިމެނޭ ނަސޭހަތް ލިއްބައިދޭ. ކިޔަމާހޭ، ލިޔަމާހޭ، ބޭނުންވެސް ކުރަމާހޭ. މުއްސަނދިވީ ދިވެހި ބަހުން ޖާދުވީ ޅެންބަސްތަކުން. ފަހުރުވެރިވީ ދިވެހި ބަސް ކުރިއަރުވަން އުޅެމާހޭ.